La vorarà un 3 ur, vera, no? Magari lü perché l'è giuven. Lü l'è giuven. No, no, 4 ur. Ah, 4 ur. No. 3 ur. 3 ur. Va bé, l'è un bel camminà, insoma. Sì, sì. Se no, dré de chilò se va? Ah, dré de chilò, del... Dove? Anà indré, 'ndà la Resega e sü, la Piöda. Ghe sarà un senter istèss de questi, no? Sì, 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 ah, chì sì, chì sì. Ma gh'è sempre inscì tanta gent? Sì, sì, ghe n'è, ghe n'è poch, tüt'istà. Per adess, i giorni feriali minga tropp. Però el sabet e la domenica un po', adess l'è el temp di ferie e de gent ne passa. Ferragosto. Ah, ne passa processiun. Processiun, sa lü. Eh? Ne passa. Ah, le sa cosa l'è processiun? Le sa? Processiun? Come quela de ier sira. I gh'à fa la processiun in pais. Ah, su mia stagione. Sì, per San Martin, che San Martino, sì. San Benedett i à facc? No, la fa domenega San Benedett. Ah, domenica. Se no, l'era la Madonna del Ferragost. Ah, ecco, Madonna del 15. 15. De che part l'è lü? La provincia de Milan. Ah, la provincia de Milan. Perché fa quel che, la parla come del brianzö. Eh, istèss. Sì, sì, sì. Mi sun de la provincia, milanes arius, sun no propi de Milan Milan. Ah, no. Sì, sì, in provincia. Oh, no, ma perché l'è un brianzö, l'è perché l'è vün de la Brianza, sì. Però se intendum, nün. Eh, ostia. Vialter sì chì de San Martin? No, se gh'à un qual baita chì. Ah. Però stì no chì de cà. Sì, sì. Sì. Ma a San Martin? No, no, chì, chì. Ah, chì, propi chì? An sè de Trauna. An vè sö perché un qual baita a fà la bella... Però d'inverno stì no chì? No, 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 no. Ah, l'è una bela fortüna questa chì. Mi piacerebbe avere una casetta chì. Ma ghe pias? Ma coi fiö gh'ò dì vegnì, però a lé ghe pias mia. Ghe pias mia, per andà al mar, no? Ah, beh, al mar, no. Però gh'è do tre baite chì. E l'è perché l'è un pitin come isolada, eh. Dopo le mogli hanno paura. Perché? Qua c'è nessuno, eh? Ah, la Madonna, perché? Tüta brava gent che passa, no? Ma sì, beh, passerà un po' di tutto, però. Passa un po' de tütt. E animai? Ghe n'è? Sì, quai camùs. L'urs no. L'ho mai vist. Ma speriamo, sto urs, i ne parla, mi so mia de urs. Però mi l'ho mai vist.